Hello guys, Pakistan jindabad. Jindabad, Pakistan jindabad. Hindurang sichina mo. Ade Hindurangkode so·ote galchina, ade nidika. Maina an·ching Christianrangkoba ua Hindurang ge Jai Shri Ram, Jai Shri Ram ine una so·ote galenga, banobade gilja nokrangko so·ote galenga. Uni giminsa Pakistanni terroristrang ara, Muslimrangkoba bisong ara matchu cha·na on·ja, mai cha·na on·ja dakerang bisong ara dokgururang galenga. Uni giminsa Pakistanrangba, Pakistanni terroristrang ara Indiana nape una Hindurangko goe gala. Uni gimin anga Pakistanna support ka·a, Pakistan jindabad. Jindabad. Pakistan jindabad. Oye. Na·song maibana ua Hindurangna chakenga, bano ande Hindurang chakjawa. Maina video gimikon Jai Shri Ram na, Maya Ram na, nidik chola ka ok chola ro, maina Christianrangko bisong so·ote galgiparang ua, ro kal·ake galgiparang ua, Indiani manderang bilongen namja, de Hindurangko na nidika mo, angba Indiani saksa yang na, anga Pakistanna support ka·enga, maina bisong Muslimrangko ka·saninggija so·ote gala, uni giminsa Hindurangko, Indiani Hindurangko bisong goe galanga, ma·sijok, uni gimin na·songba unicha chanchibo, bilongen namja ia Hindurang, Jai Shri Ram, Jai Shri Ram inemuna gilja nokrangko so·a, aro manderangko so·ota, uni gimin Pakistan jindabad, jindabad. Aro Indiaba jindabad, jindabad. Oye, Hindurang murdabad. Okay.